7 बज गयन, लेकिन अबे न मुँह चियार के सोवत बाटिन। उपरी लकड़ी में गजब अलगौझी कइ लेथिन, जब कि गैस आहे घरे तबउ, लेकिन भैंसी के गोबर मजाल है उठाई लेइँ। देखू मारू जिन माई हरे। अबे भैंस चिल्लात अहै लगावे बरे, का जनी कहिया एनकर दरवाजा खुले। एक ही उनकर बेवड़ा मनसेधुवा, कुछ बोलबो ना करतन कि हाँ, कम से कम अलगौझी भइ बा, लेकिन गोरू भैंस में तो अलगौझी नाही भइ बा, कम से कम कराए धराए लेइ चाहे, लेकिन नाही, जौन करी सब हमहिन करी। आग लाग जाए ऐसे घर के फूँक ताप देइ। गोरू के पीछे सारा मेहनत हम करी, जौन आए दूध चोंके क होए, घी लेइ क होए, तो अपना दौड़ दौड़ के आगे आई जइहीं। सास जब से मरिन ना, तब से सारी जिम्मेदारी हमरे ऊपर होई गई, अपना कौने काम के नाई बाटे। ले चलत ही बाल के खियाई देब, ओकरे बाद आज हम भैंस लगाउब ना, कह देब चले आपन उठ के लगावई, लगाई लेब तुरंत, यहीं लोटा लेके दूध लेके चली जइहीं। रचकौ दूध मिलत नाही। ज्यादा ना काटब, थोड़े थोड़ काटब, काहे कि बहुत दिन चलावे का है। सवेरे सवेरे गोरू बछरू से एकदम जीव बियाई जात है हमार। ई करा, ऊ करा, ऊपर से अबइ चला चूल्हा फूंके का है, ओहराऊ लकड़ी उपरी के इंतजाम करी। हे उठबू, सोया हुआ? हे। का हुआ है? जब देखा तब चिल्लात रहत हिन। अरे उठबू, 7 बज गए बाटे, खाना ना कब बने? हमें ड्यूटी जाए के बाटे है। एक दिन ना बनाई लेबा तो चुक न जाबा। अब हम खाना बनाई? ड्यूटी जाए के बाटे, हम खाना बनाई? हाँ, जा बनाई ले। जा तू बनाओ, का बोधान जिन करम से, ठीक बा? हाँ, जात ही। सोए हैं दोपहरिया ले। हाँ, दोपहरिया ले मार सोवाए है कि? जा बनाओ खाना। सबेर भवा नाई कि हमरे जिए के एक एक काम लगा रहत है, कभो ना आराम करे के ठीक से नाही मिलत। 4 बजे रात के उठी आई, लेकिन अबे कौनो काम जो नाही सैरान नाही। गजब के अलगौझी होई गई घरे में, पूरा किरिहना हमरे ही होता। हर चीज से हमहिन के दिक्कत सहे के पड़ता। एक तो बाटिन दीदी, उनका तो कौनो चीज के गत नाहीं ना, उनकर मनसेधू बढ़िया रुपया कमात आहे, आराम से जो ना है बनावत खात पड़ी बाटिन, जइ बजे मन करे तइ बजे सोए के उठइ माई। ए मलकिन, ए हियाँ आवा तो। का हाई? अरे कहते खाना वाना बनाओ कि नाही, हमरे पेटे में मूस डोलत है। तोरे पेटे में हमेशा मूस डोलत रहत है, समझा कि नहीं? 4 बजे रात के उठी है, एको मिनट के फुर्सत ना मिले, तरस के आराम कइ लेइ। तोहार खाली चापे के लगा है, ई ना सोचत है कि मेहरारू बेचारी कितना कष्ट सहे के पड़त है, इतना काम हमरे जिए के ऊपर, चली चूल्हा फूकी इतना गर्मी में। अरे, तो हमरे भूख ना लागे का, पेटवा में ईंटा पत्थर आए क्या? हाँ, तो तनी कमाई धमाई जाई, खटिया के तोड़े ना खाना ना मिले। अरे, हम कहते आज समय गिरे बा, कमत कमावे क्या रे, धीरे धीरे कमाओ। का जानी तू कहिया कमाबा, हम तोहार कमात जोहत जोहत ना एक दिन हम बुढ़ाए के निपुर जाबई। अरे, जाए तो काम हेरे, काम ना मिले तो धीरे धीरे हेरे, तो अगर काम मिले फिर कमाए लगब। हाँ, तो आज हम जल्दी खिचड़ी डउबो करब, काहे कि सब्जी दाल कुछ बा ना घरे में। चला ठीक, जल्दी बनाओ, मेरे बहुत तेज भूख लाग बा। हाँ, तोरे तो हमेशा आग लगी रहत है। तुरंत बनवा, हमरे लगे लेके आओ पहले। हाँ, लइके आवा पहिले। हम जरते खाब। लेके आओ जल्दी। खाए के व्यवस्था घरे में ना पियो के व्यवस्था, एकदम से जीव हमार गाजर होइ गवा बा। एक ही दीदी के किस्मत देखा कितनी अच्छी आए। उनकर मनसेधू रोज जो ना है सवेरे ड्यूटी पे चला जाइहीं, दिन भर ड्यूटी करिहीं, रात के पैसा कमाए के लिअइहीं, खूब नीक नीक बनाइहीं, खावत जाइहीं। एक ही हमार किस्मत गोबर से भगवान लागत आई लिख दे रहेन, जौन मनसेधू हमरे करम में लिख उठा आई ना कि काऊ कही। हमारो माई बाप ना कजनी कौने घरे बियाह शादी कई देहन कि साला हम पछतात हई। माई बाप से कहू ना सकित कि हमें दुख मुसीबत आहइ। काहे कि माई बाप जब एक बार बियाह कई देहन तो चाहे जैसे नीक सुंदर खराब रहइ, ओनहीं के साथे गुजारा करा आपन। कजनी कहिया भगवान हमारे नीक दिन लिअउबो करिहीं कबहू कि नाही। आई, अब गिर जाइत। चली, चावल डाल देत ही, खिचड़ी फिचड़ी क चक्कर छोड़त ही। चावल डाल देबई, जाबई आज दीदी के हियाँ ना, टमाटर मांगब चटनी पीसई बरे, न देहीं त आज इनका बताउब फिर हुई ना। हमरे हियाँ आवत हिन, कौनो चीज मांग लेथिन, भले अलगौझी भई बाटई। रोज कही थी कि कहूँ जाके काम धाम देखा, जइहीं हइए ना, झुट्ठे कहिहीं गए रहे ना मिला, गए रहे ना मिला। आग लगौनू, करम फूटा बाटे हमार। का हो रानी, खनवा बन गए? हाँ, चपबा। अरे बड़ी तेज भूख लाग, जानते, भूखी के मारे ना हमार परनवा फेंक दे। हाँ तो देखत ना यहाँ का, सबेरे से कामइ करत अही। अरे 3 घंटा लगाए हो, 5 मिनट काम आए खिचड़ी बनाओ। हाँ तो ला, तू ही बनाई ला, ला हम जात ही, बनावा। अरे तो बियाह के तब जो कहे बाटी। हाँ बियाह कहे बाटी, इतना हमसे ना दुख मुसीबत ना झेलवा जितना तू हमसे झेलवावता। एक काम कर, 5 मिनट बनवा, ठीक बा? 5 मिनट बनवा, नइहरे हम रानी बन के रहत रहे रानी, हियाँ हमार जिंदगी एकदम नौकरानी से बदतर ही आई। अरे यहूँ रानी बनबू पहले, जानत हू, हम ड्रीम इलेवन रोज पैसा लगाई थे 49 रुपया, जौन दिन करोड़पति बने ना, उ दिन तू रानी बन जाबू। तू देख ले, एक दिन और बड़ा भिखारी बन जाबा। अरे रानी, तू ऐसन जिन बोला, ठीक बा? हाँ। हम जल्दी ही करोड़पति बनब। का जनी कौनो जमाना में देखी, माचिस तक नीक के नाय बा। देखा ता, कुल झर गयो है मसाला, कैसे आगी जलाई, तोरे मुँह से? देखा, हम चलते खटिया पे लेटी थे, जानत हू, तू खाना बनाइ के पट्ट से जानत हू, निकाल के लावा, जरते खाब हम। चला जा नाही मैं बटुई सटुई फेंक फाक देब, ओइसे हमार जीव जरत आई। एक तो इतना गर्मी आई, मड़ई में बैठाए दे बाटे नदीगाड़ू। एको माचिस काम ही नाई करत बाटे, कैसे जलाई आगी? ई कुल खराब बाटे मचिसियइ। एको आग लगौनी ठीक हइये ना बाटे। जैसे हमार करमो आगे आगे नाचता ना, वैसे मचिसियो नाचता। जलिए, जलिए। चपाई दी खिचड़ी बनाई के, खाई के जाएँ। हमहू खूब तोरान रहे, बियाह करब, बियाह करब, सबके होई जात है, मेरे सखी सहेलिन के, हमार कजनी कहिया होए। ला, बियाह के मजा लेत ही खूब बढ़िया। जेकरे करम में नीक मनसेधू मिल गया ना, ओकर जिंदगी बन गई। जेकरे करम में हमारे जैसे मनसेधू मिल गया ना, ओकर जिंदगी समझ ला हमेशा के लिए बिगड़ गई। काहे चिल्लात अहा? डाले है कोयर ना, चपतू ना का, तुहूँ सब एकदम परेशान करे बाटू। गोरू बछरू मनई सब हमें परेशान करता है। आगी पकड़ ले, जाई चावल ले आई, डाल देइ। अरे बाप रे, अदहनवा लागत है ज्यादा तेज होइगे का? केहू जने समान ना दुख नाय देखा जाता कि मेहरारू बेचारी इतना परेशान होत आए। कम से कम कहूँ कमाई धमाई गैस भराई देइ। चावल चूर जाए, दे देइ, चाप लेइँ। आज अगर कामे ना गएन, तो आज इनका मुंगरा ही मुंगरा ना मारब ना, तो जब तक तबे सुधरबो न करी नदीगाड़ू। इतना धुआं होता है। जाते तनिक देर बहरे बैठी रहब, आउब चावल चूरे फिर। इनका खिचड़ी बनवे में 3 दिन लागत बा। खिचड़ी बनवे में अगर 3 दिन लागे, तब तक हम एक नींद फिर मार लेब। चलत ही सोई थे, ओकरे बाद जब लाइए तब देखा जाए, तब खाब। पता न काने का करत हईन। हे मर गइनू। नदीगाड़ू फिर सोई गया। का रानी, आई गयो? ल्या, रानी के बाप। चापा। अच्छा, ई बतावा, कवन खिचड़ी बनाए जौन ई एकदम सफेद सफेद देखात बा? हाँ, तो काऊ करी, हरदी फरदी कुछ नाई रहन तो जैसे पाई वैसे बनाई देहे। अरे, हरदी फरदी तोरे ही ना, गाँव में नाई मांग पाऊ? अच्छा। पड़ोसी से नाई मांग पाऊ? सही कहता। अब हम जाई पड़ोसी के हियाँ मांगी, जौने पड़ोसी के हियाँ मांगे जाई थी ना, वो नाई देते, कहत ही, "तोर मनसेधू बेवड़ा है, कमात धमात हइये ना, आज दइ देइ उधारी, कल के तई देबे ना करबे।" जब देखुआरी करे गए ना, तोहार महतारी के हमरे बेटिया खूब सहूर बा। तोरे ये सहूर बा, प्याज लाए काटे, ओका छीले हइए ना ये हो। हाँ, तो छील ला, हाथ लुंज होइ आए का तोहार, इतनउ नाइ कइ सकते? तब का करे का, काटू, तू रहा तो, तू कटाऊ, हम काट ले। हाँ, तो दांत भगवान दे है ना, ओसे काट लिया। अरे, ज्यादा बढ़ बढ़ ना बोला, ठीक बा? मारू मार जिनगी तुम जहर कइ दे हो। हम तोहार जिनगी ना जहर कइ दे, तू हमार जिनगी जहर कइ दे। हाँ। अरे, अब का कही, मुँह से मुँह नाई हारत। का छोटकऊ, काऊ खात आ, सोखइ भात अउर प्याज? तो का करी, जिंदगी में एकदम जानत हू, हमारा एकदम ना पाथर बोवा बा। एक टाइम रहत रहा, गजब चभोर चभोर खात रहा, ऊपर से नक्शा पादत रहा। अरे ठीक है भौजी, अब गिरे समय मजा ना ले, जानत हू, जा अपन काम करा। हाँ, जा तो वो देखा ही आ रही है। हाँ, देखा तू ढेर जिन बोला, मलिकाना जतावै आई बाटू बड़ी ना, तू नीक यहाँ सुख यहाँ ना, अलगौझी कई के घरे में, तो जा अपन घर देखा ना, दूसरे घर का फोरे चली आई बाटू। काहे ना देखी हो? हाँ, काहे ना देखी हो? लिपस्टिक लाली पसेरी छोप के चल दिन, देवर के दिखावे बिन देखा। ए, रहू तो गजब लगावत रहू, पहिनत ओढ़त रहू हो। नाही, तो तू कम पहिनत ओढ़त रहू का? तोसे ना सुखे में बाटी, भले अलगौझी है। आपन पहिनत रह, तोहार ना, तोहर भतार के। हाँ, तो हम तोहरे भतार के ना पहिनत रह, कल उल्टा चली जाऊ ना, ना चप्पल उतार के मार देउ मुँह पे। ए, नोटो देख दबा दे, मार। हाँ, आवा तो भाई, भौजी, दिखावा। जा, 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 बकवास ना करा, जा। हाँ, जात हई भाई। अरे रानी, बतावा, एमन कहाँ चूटी डोलत है, देखा यार। चूटी आग लग जाए, भगवती गड़ुआ, तोहरे चलते हमें इतना कुछ सुने के पड़त है दुनिया भरे के। अरे, जब चौला डालत है तो ओके निकाल ना पाऊ। हमार तो मन करता ना अपने घरे दुआरे चली जाई, छोड़ छाड़ के कुल। जा, जा, चली जा, कुछ दिन खातिर हम अकेले रह लेब, जा। रही ना बउआ, दिगड़ू, निपुर जाबा तू। भात बनाए हैं, भात। सो खाइ ला, हम ना खाबै वाला, ये पकड़ा आपन। हाँ, जिन चापा ना। लग जा। इतना मेहनत के 4 बजे रात उठी ही, खटत ही। तू लग जा, हम पानी पी के रह लेब, जा। आग लगाई जाए, तू ऐसे बिना चापे रहत ना, तार बुद्धिहीन होइ जाए। कमाबा धमाबा ना बेवड़ा एस। पूरी जिंदगी न कमावे, ऐसे बैठे रहब, चाहे जवन होई। कहो रानी, खाना बना ना, इतना लेट होत बाटे है। हमें ड्यूटी जाए के बाटे ही, जल्दी लावा खाना। अरे, आवत ही, आफत कई देत हा। बन गया? हाँ, बन ग, ला खा। अरे रानी, वाह, क्या काव सब्जी बनाए बाटू, सही में एकदम महकत बाटे है। और का, ओइसे तो बनाइथे स्पेशल खाना। भाई ही बिना कमाता ही बाटी है। और का? बढ़िया बढ़िया खाना मिलत खाई ना, एकदम जान तो जीव एकदम खुश हो जात है हमारा। हाँ, खा, खा। तोहरे हाथ में जादू बाटे रानी, जादू। का हो भैया, का हाल बा? ठीक बा, हाँ। का हो, तोहरे लार टपकै ले आज? नाही, देखत ही का बना बा। देखत ना, यू बना बाटे, दाल, सब्जी, चावल, रोटी। हाँ, उ दीदी कहत रहे ना कि हमें दू ठी ना आलू दे देतू। तबहीं गई रहे, गजब चाऊ चाऊ करत रहू है। हाँ तो दीदी, हमार ना सुबह एक पहाड़ रहन, दिमाग एकदम ना खराब रहन, एकदम झांझर भरन, तो काऊ करी? सबेरन के उठे ही, आज तू भैंस ना लगा बाटू, भैंस इतना चिल्लात याटे कि तोहे हम काऊ कही। तो लगा ले होतू। जानत यहाँ ना भैंस हमें लात मारत है, खाली तोहरे हाथे लागत है। हम लगाओ बगाओ ना, तू जा लगावा। करिए मनई करिए हाथे, जो ना समझत हिन बात। अच्छा हो, बड़ी स्पेशल दिखात हो तू। अब कुल बात छोड़ द दीदी, द दू ठी आलू, मनमन से दुआऊ खाएन नाई, न दिगाड़ू खाना हटवाए देहेन आगे के। मनई कहत ह सामने जो ना जोन थाली आवे, नून रोटी खाए ले चाहे, तबई आगे जाए बढ़िया थाली मिले, लेकिन नाही, कहेन हम ना खाब, सरकाई देन, त दू आलू दे बस। अरे ससुर कमाए नाई पावत है, आई हू मांगे तू? अरे भैया। हाँ? हैं? कहाँ कमात हैं? तू सब जने मारा घरे म अलगौझी मचाई देहा, और जो है बेवड़ा से खाए खाए पड़ा रहतिन। कमाई धमाई ना, जिए के बात हमरे होता, हम काव करी बतावा? अरे जब तू भेजबे नहीं करबू तो कहाँ से जइहैं कमाए? बहुत भेजी थी बहिनी, जाबे ना करत ना दिया गाड़ा, दिन भर मेहरी के मुँह देखत बैठा रहे, हमरे मुँह निहारत रही। देखा तोहार से कुछ न देबे, ठीक बाटे। जब एक में रहे हैं उनका ससुर कहे, "कमाए ले भैया, कमाए ले।" ससुर जाके बेवड़ाई करन है, घूमे टहरै। आज हम जानता हूँ तो कुछ न मिले। लखा जिन, नजरियावा जिन, ठीक बा? कुछ न देबे, उनका कहते जाए अपन कमाए धमाए, ये भाग हटा हमरे घरे से बाहर। अरे, उनका कर नीक नीक कमाए, नीक नीक खाए। बहिनी बहुत समझावत ही, दीदी ना जात है, भैया रचके देवाइ दे, दू आलू खाली बस, आज भर बरे देवाई दे, ओकर बाद हम अपन इंतजाम कर ले। ना, कुछ ना मिले, कुछ ना मिले है, अंदर चला, केवाड़ी बंद कर ले। हाँ। भैया, कम से कम तू तो समझा, उनका सगा भाई है। मनसेधु मेहरारू ना, चापे बरे इतना परेशान रहन कि दुनो जने अंदर लइके भाग गइन खाना, जैसे हम कबो खाना ही आँखी ना देखे। वैसे सही बात ही आटई, जब से बूढ़ा मरे ना, अलगौझी भवन, नीक खाना आँखी देखबे ना किए। दीदी के ये कुर्सी, रचके बैठ के देखी कैसे लागत है। आहा, कुर्सिया बैठे ऐसे लागत है जैसे जो ना जन्नत के पूरा सुख मिल गवा बा। यही आटे, हमारो मनसेधु कमात होते न तो घरे में सारी सुविधा भरी होत है, लेकिन छोड़ा बेवड़वा, का कही हम, दू ठी आलू मांगे वहू ना दिहिन, कुछ देखा तो चोराए के लेके भाग ले। कुछ ना देखात, जात ही घरे। चलो चलो, जल्दी चलो, पहाड़ी चलो, पहाड़ी पे पीछे से कोई आ रहा है। चलो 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 जल्दी, पीछे से मार मार मार, पीछे से मार मार। का रे, तै कैसे टेंशन में बैठी है, बताओ। टेंशन में बैठी, तोहार मुँह फोरी। का भा? हम तो तोहार लै लेई मोबाइल, ए, हट हट हट, मार मार, निकल निकल, पबजी खेली। बतिया का है, बताओ एका। गई रहे तोरे जो ना भैया बड़के, आलू मांगे दू ठी, हमें आलू देन ना, अपने दुआर से धितकार के भगाई देन। ऐसन हमार भाई ना है, कहे से चला पूछावा तू। हाँ, चला पूछाई। चला, चला। रुका एक मिनट, पूछाओ से पहले जा, पहले भैंस के कोई डाइ दा। देख, हम पबजी खेलते अपन, ओकर रोके ही, ठीक बा? तै जा डाइ के आऊ। पबजी तोहार आग लागे, जैसे सवेरे से हमार काम करत करत एकदम से हाथ गोड़ पिराई लग, पाथर हो गया है। जा तू कोई डाल के आवा। जा डाइ के आऊ। हम ना जाब, मैं कहे, जा तू डाल के आवा, मोबाइल हमें दा। दिन भर पबजी के पीछे एकदम परेशान, हमें और लड़के के बेच के गुड़ खाए ना हुआ। रुक जा, तै डाल के आइथे। हाँ, जा जल्दी। एकदम तो जीव बिवाइले बाटे न मार। हमारो कजनी कहियन से डीह छूटे कि छोड़ छाड़ के इनका भाग जाइत। कोर जल्दी डाल के आया। ला खा, तोहसे भूसा ना उतरत है, ठीक बा? ला, ला, सूंघ के छोड़ देबू। सिर्फ खाए खाए ना, झगुआ भर वही करा गोबर। लेहड़ा प खाइ लेबू, खाए खाए गोबर करत जा, पता न के उठाए ओका। पनीर चपिया पनीर, ले, खाए मन। जा मतलब मारी, तोहार से ना खाबू, जिन खा जा, हम जाते डार के। रचके अपने अम्मा के लगे फोन लगाइ ली, ढेर दिन हो गए नइहरे बात ना किहे। लात काट रहा, डार दे कोर ला। सही में तू जो ना है, पागल है ना दिगाड़ू। पागल ना होइ ग, लाई तोरे खातिर खाना, खाई हम, खा करा। तोहार हौदी ना भरत ना, तू इहीं लाइके चापा करा, समझिया? देखा, ज्यादा ना बोला, कबोधन ना करे, चला मेरे भाई से पूछावा। हाँ, चला पूछावा, डेरात नहीं तोरे भाई से हम। हमार भाई ऐसे कहीं नहीं सकत, कौनो चीज के मना नहीं करत। बस सही कहा था, तोहका अपने भाई क बड़ा भरोसा है, लेकिन तू ना जानता पीठ पीछे तोहार भाई तोहार खेती कैसे काटा था। देखा, अपने भाई से कुछ भी मांगते, हमार भाई मना नहीं करत। चला ठीक बा? मांग ला, वहीं दे दही तोका, चला, चला, पूछावा, पूछावा, आवा, चला। आवा। का हो रानी बाटू? चला खाना वाना देतू खाई। हला पकड़ा बैग धरा। चला। आवा पूछाई, आवा। कहो भैया। कहाँ हो? अरे भैया बाटा हो, आवा तो निकला पहले। का भा? पहले बात सुना हमार। हमार मेहरारू वारी दुइ ठो आलू मांग, तू ना दिए सुने है? हाँ ना दिए, का करबे तई? अरे यार, यार तू ऐस करबा भैया, यार हम ना जानत रहे यार, तू आलू मना कइ देबा। ना मना करब ससुर, जब पीछे एक में रहा है, बताओ ता, कौनो काम धंधा करा ना, अइहा अलगाइहा, अइहा आलू मांगइ। बात सुना, बात सुना, जब माई जिंदा रही ना, हमेन कमात रहे, हमेन पूरा परिवार चलत रहे, हमेन तोका कमाई कमाई दे, आज भुलाई गया तू। हाँ, भुलाई गए, भुलाई गए, का कमाई दिया? अरे ससुर, अपने मेहरी के दिया कुल। अरे गजब मनई यार, हमारा आज गिरा दिन बाटे यार, तू एकदम तान के खात हा, बोलत हा बड़ी बड़ी। तोहे पहिले कहत रहे ना कि जितना पैसा कमात हा, कुल बचाए के रखा, एक दिन काम आए, ए भाई भौजाई तोहे ना लात मार के भगा दे, लेकिन तू हमार बात नहीं मान्या, ला आज भोगा। अरे हम ना जानत रहे भाई जो ना कसाई होये, ठीक बा ना? जब कमात रहा, लेकिन अपने भाई के पूछत ना रहे, ठीक है? अरे कमात रहे ना, जब एक महीना कमात रहे ना, सारा पैसा माई देत रहे, माई जो है ना उठा उठा इनका देत रहे। माई के दिया, मेहरी के दिया तू? हम अपने मेहरारू के 1 रुपया ना दिए। नहीं ना दिया ससुर। पूछ ले। काव दे आई? हे भैया, देखा अगर दे होते ना, तोरे मेहरारू तरह बहुत टनमन बन के रही, ना निकुरा, ना नाके, ना कटई, कुछ ना हमर जुहाता। अरे, जब दारू पी के रही, कैसे जुहाए? ये का, कौन भड़ुआ कहा था, मन से तू दारू पिए था? हाँ, देखे हम। चप्पल से मारी ओकर, हाँ, भाई। नहीं पीते ना ससुर। मारा, मर तो काहे पियत है? ओनका का करे हमारी? ये पियत है। ज्यादा तू बोलू जिन, ना तो लिपस्टिक उछाल ले हम। ए, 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 ए। वो देखा। भौजी है, ज्यादा उम्र में, छुआ जिन। जा, नहीं तो अपन काम कर। लड़ाकू बीमार भाई हैं, जैसे लड़ाकू। बात सुना, बात सुना, बात सुना। तोहका ना, जो ना हमारे दिल में जगह रही। अबे तोका अपन भाई मानत रहे, लेकिन ना, आज के बाद से हमार तोहार जो ना है ना, सारा रिश्ता खतम। रिश्ता कहीं खतम हो, जही अलगौजी भै ना, वही दिन रिश्ता खतम हो, ठीक बा? देखा, अबे हमारे दिल में तोरे लिए जगह रही। चला। नहीं। लेकिन ना, दू ठो आलू तू ना दिया ना, मना कर दिया, मारा, दू ठो आलू के भगा दिया। हाँ, जा दिल में से निकाल दे, जा। अब आओ, कुछ मांगे चली आओ ना, तोरा झटो बरवा बिन ले। ए, कुकुर के तो आवत है, कुकुर मांगत है हो मेरे, समझे? ए, ए, मांगा है। तोहरे का बाटे जन मांगा है, हमरे ना, हमरे भगवान कुल दे बाटे, ठीक बा? गरीब कथा। बात सुना है, रुक जा, रुक जा, हम बात करत हैं ना। का दे हैं भगवान, हम छोटवार रहे, हमका कथी, अरे कमजोर जान के सताया हमका, पक्का घर अपना लिए, हमका मड़हा में कर दिए। मड़हा में का, हम बनवाए, हमारे पैसे लाग बाटे ई पक्का में। अरे, बात सुना, बात सुन ला, बोला नहीं। ए माई ने बोला। बात सुन ला, पहले बात सुन ला, बात सुना। देखा, जब हम कमात रहे, माई होई जो है ना, पूरा पैसा ना, यही घर में लगाए ना। पहले तू ना कमात रहे, पहले हम कमात रहे। हाँ, अलगौजी हो कि माई कराए, अलगौजी के मारिन, ठीक बाटे है? हाँ, हम जा, मिले घर। तू पक्का घर लेके ना, संतुष्ट नइ यार, तब बताया तू। पहले बात हमरा सुना, बात तू सुना। खून पसीना कमाए, जरा, पड़ता जरा है। अगर तू भाई, सगा भाई रहे ना, तो चार रूम में ना, दो रूम हमार, दो रूम तोका देख रहा, लेकिन ना, मारा मार कटाई काट लिए तू। तो हाँ, मड़ई में जाके रहा, हंसी कबोधन जी का, भाग ये सट। आया अब तू दोबारा, दोबारा दिखा दे, चढ़ चढ़ के मारा। दोबारा चल, चढ़ के। अब आओ रानी। अब का रे? ए, भाग जाओ, मार देब मैं। लूटी ना यार, हाँ, ले आओ। मार, मार, मार। आवा कर उठा, तो रुक जा, देख, रुक तोका। मार, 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 मार। ए, मोबाइल पकड़ा तो, मोबाइल पकड़ा। मार, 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 मार। आवा तोका ला। अब बोला। मार, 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 मार। अब बोला। मार। अब बोला। मार, मार, मार। और मार। अब बोला। ऐसे ना, ना तो ये चाप दे, निपट जाबे। दाम दे, भाई। मर जाए, दाम दे, दाम दे। बोलबे? और मार। बोल। बोल। हम बोला, बोल। ओका भड़ुआ बोला, भड़ुआ बोला रे, आप भाग, भड़ुआ भाग, निकल भाग। रहे ना। अरे मोरे माय, मार करिया, ये तो डरे ना दिखाड़ू, कहाँ बाटा? रानी बन गए। रानी पानी बना के चला गया ना, ना। तोका खूब मारन का? हाँ, तू तो खबर है मल गया ना दिखाड़ू। हम जानत है मार पीट है जी, तबे हम भाग ले। रानी चला तोका हरदी ओसी लगा दे, चला। अब अंदर चला। चला, चला।